Удаан хүлеэгдэһэн бэшэгынь уйдхартай мэдээсэл асараа һэн. «Эхэ ороноо хамгаалша хүбүүнтнай алагдаба» гэһэн байгаа һэн. Үдэр бүри хүлеэгдэһэн, үглөө бүри дурдуулһан эмгэн буурал эхын эгээл ганса хүбүүн һэн. «Алагдашоо» гэжэ бэшэгдэһэн аюулта хүндэ энэ үгэдэ эхын зүрхэн яабашье этигэжэ шадахагүй байгаа. Хүгшэн эхын хасар дээгүүр хүндэ нёлбоһод мухарижа, уруугаа хаража, хүдэлэнгүй, удаан шэмээгүй һуугаа. Хэдышье олон жэл болобо даа, хэлэндэ ороходоо хүбүүнэйнгээ эгээ түрүүн элихэнээр «эжы» гэхыень һанана ха. Хасан нуурай дайлалдаанһаа хамагһаа зоригтой ябаһандаа бусад нүхэдтөө магтуулхадань баясажа һууһанаа һанана ха. Буурал эжыдээ хүбүүмни бусажа огто ерэхэгүй. Түрэһэн эхэеэ баярлуулха түрэл үгэеэ хэлэхэгүй. Дайн сэрэгэй дүүрэхэдэ дайда дэлхэймнай сэсэглэхэл. Үнэн нүхэдөөрөө хүбүүмни үргэн таладаа гарахагүй. Шэниисэ таряагаа хаража, сэдьхэлээ баясажа ябахагүйл. Адуу малайнгаа олые аялга дуундаа дуулахагүйл. Үндэр улаан бэриие үтэлхэ сагтаа зарахагүйб. Һайхан хүүгэн ашые һалга гартаа барихагүйб. Хамта наадаһан нүхэдыень хараха бүридөө уйлаха. Хүбүүгээ огто мартахагүйб, хуурсагта оротороо һанахаб. Мүнөө дахяад уйлахагүйб. Мүнөө уйлаха саг бэшэ. Бурхандаа мордоһон хүбүүгээ бузар нёлбоһоор үдэшэхэгүйб. Хүбүүндээ хадагалһан тоһоёо холын фронт эльгээхэб. Хамта дайнда ябаһан хани нүхэдынь садуужа. Эрхэ хүбүүнэйнгээ хубсаһа эжэл нүхэдтэнь эльгээб. Хүбүүнэйм олон нүхэдүүд хүйтэ һалхи бү үзэг. Дулаан дэгэлтэй, садхалан, дорюун хүсэтэй хүбүүдни эхэдээ уйдхар асарааша эзэрхэг алуушадые сохюужа. Булад геройн эхэ гээшэб, бусадай хажууда уйлахагүйб. Хүгшэн эжын нюдэн соо хүбүүнэйнь зоригые харуужа. Үдэр бүри үгын һайханиие дуулажа, үглөө бүри наранай элшэ угтажа, элүүр энхэ, амгалан тайбан, бурхантай буянтай һуухамнай болтогой.